Tiet es kort en onsen Läwen, un bloos nich soo sien Oagenblikj. Bloos eemol läfst du hia opp Ieed, lot doch een goodet Väabilt jäwen. Bloos eemol läfst du hia opp Ieed, lot doch een goodet Väabilt jäwen. Du kaust nich eene Stund trigj hoolen, dan rant de Tiet fa die verbie. Daut baste es, gaunz tru to bliewen, dan hast em Himmel grootet Loon. Daut baste es, gaunz tru to bliewen, dan hast em Himmel grootet Loon. Dee Noah es schwind de Tiet vegonen, hee at un drinkjt un spält un schlapt. Dee Kluakja felt de Tiet met Oabeit, waut sienen Harn jefaulen deit. Dee Kluakja felt de Tiet met Oabeit, waut sienen Harn jefaulen deit. O Har, jeff mie daut ekj mien Läwen en dienen Deenst gaunz erfell. Met Freid well ekj die nu gaunz deenen, met Dinja waut die gaunz jefelt. Met Freid well ekj die nu gaunz deenen, met Dinja waut die gaunz jefelt. Wan jie wullen, jo, dan wiels de Welt diesta woat, un de Steen opp de Stap bruaken fält, un de Rada ropt: Daut es woarheit, ekj deed doonen, waut ekj jehieet haud. Daut es woarheit, daut es woarheit, rajcht de Fient enne Hal kaun vestonen. Daut sent Jesus, daut sent Jesus, dee daut denkjt, waut mau rajcht jehieet to sennen. Un en daut Felt saul sikj een Tempel reed woaren, dee de Maun kaun doa aunhenjen gonen. De jerajchta Gott dreid sikj wajch von siene Sind, wiels hee neem de Welt sien opp am. Daut es woarheit, daut es woarheit, rajcht de Fient enne Hal kaun vestonen. Daut sent Jesus, daut sent Jesus, dee daut denkjt, waut mau rajcht jehieet to sennen. Sent de Welt doa nu met de Leedestemm, de Radunk von Maun es jewonnen. Dee daut denkjt, waut mie fält, däm Rema woat, daut finj ekj en Jesus auleen. Daut es woarheit, daut es woarheit, rajcht de Fient enne Hal kaun vestonen. Daut sent Jesus, daut sent Jesus, dee daut denkjt, waut mau rajcht jehieet to sennen. Jo, dee daut denkjt, waut mau rajcht jehieet to sennen. Wan ekj stoaw, Halleluja, daut es nich lang, dan flie ekj wajch. Daut ekj hia opp Ieed es Bloot fa mie, dan flie ekj wajch. Nu daut Himmel es reed jemoakt fa mie, dan flie ekj wajch. Ekj flie dan wajch, oh, soo scheen, ekj flie dan wajch. Wan ekj stoaw, Halleluja, daut es nich lang, dan flie ekj wajch. Dan flie ekj wajch. Goodemorjes aula. Ekj sie uk aula welkom. Daut es een Väarajcht fa mie, Wuat to läsen vondoag. Matäus Kapitel 5, Varsch 13 bat 16, daut well ekj junt väaläsen. Jie sent daut Solt opp de Ieed. Wan oba daut Solt dän Jeschmak veliet, wäa kaun daut wada soltich moaken? Daut es dan to nuscht to brucken. Jie kjennen daut bloos noch utscheiden un von de Menschen vekjlinjen loten. Jie sent daut Licht fa dise Welt. Daut es onmäajlich, eene Staut to vestäakjen, dee opp dän Boajch licht. Kjeen Mensch stekjt eene Laump aun un bestoppt dee dan unja eenen Ama. Dee woat dan opp eenen Laumpenhoola jestalt, daut doa fa aulem em Hus Licht es. Soo lot uk jun Licht ver de Menschen schienen, daut see june goode Woakjen seenen un jun Voda em Himmel doafäa lowen. Bat soo wiet, well wie noch toop bäden. Himmlischa Voda, wie danken die fa dise Toopkomen, wie danken die fa dien Wuat. Un dien Wuat sajcht, daut wie sellen daut Licht sennen, wie sellen daut Solt sennen, wie sellen daut Jeschmak sennen hia opp Ieed. Un wie froagen, daut du wurscht en jiedem eenen daut jäwen, daut hee daut mucht sennen, daut wan Menschen no ons kjikjen, daut dee daut muchten seenen kjennen un feelen kjennen, daut wie daut Licht sent, uk dee Jeschmak sent. Un soo bäd ekj uk fa John, wan hee de Botschaft haft, daut du am wurscht de Wieed jäwen, daut du am wurscht leiden un fieren. En Jesus sien Nomen. Amen. Morjes. Mien Nomen es John Loewen. Ekj sie hia toop met miene Fru, onse dree Kjinja un fa ons es daut ieescht eene Ea un een Väarajcht, daut wie kjennen vondoag zemorjes hia bie junt sennen. Wan wie sinjen deeden, jie sungen ons met daut ieeschte Leet, dan docht ekj soo, wie haben aules jesajcht, waut doa fält to sajen vondoag zemorjes. Eent von de Varsch, waut jie sungen, daut sajcht: "Du läfst bloos eemol opp dise Welt, lot een goodet Väabilt." Onjefäa soo sajcht daut, nich? Un ekj docht, weetst waut, daut es de gaunze Bootschoft, waut ekj vondoag well sajen. Bruck nuscht mea to sajen. Daut wia mie sea väl wieet. Välmol dankscheen. John wia een junga Maun. Hee haud sikj väajenomen, fa Jesus to läwen. Un eenen Dach foat hee no de Staut. Hee es een frooa Maun. Oba hee haft sikj, haft veleicht een Deel Oabeit oppjelot fa dän Dach un hee feelt sikj een bät stressed. Un wan hee doa biem Stopplicht stell helt, hee haud uk de Stopplichta, nich? Helt hee doa stell un hee kjikjt em Spieejel, hinja am es ne Koa, un opp eemol dan blost hee doa. Un dan foat daut soo, nä, un hee sajcht: "Waut jleeft disa, woo woat dee mie hia nu mol trajcht blosen?" Un kjikjt em Spieejel nenn, daut hee dän seenen kaun, dan blost hee wada. Un hee denkjt, hee proowt am no to poaren, hee saul mol foaren. Un hee denkjt soo: "Weetst waut, nu hast mie voll." Hee kjript rut, dee waut siene Däa too, jeit no de Koa un brellt dän doa aun, sajcht: "Waut jleefst du die, daut du mie hia woascht aunbrellen? Un ekj well foaren, wan ekj well." Un sajcht dän mol: "Jescheit, Dom." Wan hee trigj romdreit un dän doa jescheite Meenunk jesajcht haft, dan jeit hee no sien Foatich, dan sitt hee daut hinjen aun sien Bumper, bie de Foatich sien Fru haft een Sticker aunjebakt, un daut sajcht: "If you love Jesus, please honk." Wan du Jesus leefst, dan blos. Un de Maun doa hinjen, daut wia een Christ, hee leeft Jesus un hee läst daut un hee blost. Un hee kjikjt em Spieejel un hee denkjt: "Ah, weet noch eemol, daut hee daut weet, ekj blos wäajen, ekj leew Jesus." Un hee wia een Christ. Un hee schämt sikj meist doot. Un hee weet nich, woo enne Welt wull ekj dit doonen. Haud een groota Fäla jemoakt. Hee wia nich dit, waut jie hia sajen, wia nich een goodet Väabilt jewast doa. Haud nich daut jedonen, waut hee sull doonen. Jo, daut es em Läwen uk noch mol soo, daut ekj hab mie väajenomen, ekj well fa Jesus läwen. Ekj hab mie väajenomen, ekj woa een Väabilt sennen. Un de Menschen, waut rom mie sent, dee sent veleicht hia aun un dee kjanen nich Jesus. Un ekj woa Jesus nofoljen un dee woaren aun mie seenen, waut daut mott. Un dan hab ekj veleicht een drocken Dach un hab ekj veleicht een schwierijen Dach un daut rant aula drol. Dan hab ekj opp eemol eene schlajchte Enstalunk, ooda dan saj ekj mol wäm de Meenunk. Haft mol soo jegonen. Ekj hop, jie haben daut nich, oba mie haft mol. Dit es een Varsch, waut wie hia dan aul, doa well ekj eene Bootschoft von haben. Von de Samaria, mien Jebäd es, daut et kaun een Säajen sennen. Mien Jebäd es, daut wie kjennen lieren, daut wie kjennen Moot foten doaderch. Un dit, waut dis Maun hia sea veschrutzen deed, daut wie en ons Läwen doa aun doa hankomen, daut Jesus woat to seenen sennen derch ons, daut wie een goodet Väabilt sent fa de Menschen, waut rom ons sent. Soo, Jesus fangt dise Varsch aun, daut wia een Varsch, waut Jesus selfst säd, hee wia no de Boaj jegonen un haud doa opp de Boaj sikj doljesat, un wia een Deel Menschen rom am, wie nanen daut de Boajprädicht. Un dan fangt Jesus aun, hee sajcht en dise Varsch doa to de Menschen: "Jie sent daut Solt fa dise Welt." Wäa von junt brukt Solt tus? Hab jie Solt? Solt es waut sea wieetvoll. Wäa von junt wudd sikj äwanämen, eenen Moonat gaunz one Solt sennen? Gaunz, kjeen Solt. Es wäa, wäa doa sajcht, daut schauft? Ekj jleew, daut schauft, wan wie sest nich aul daut haben, nich? Oba wie wudden nich vescheen gonen, es eenen Moonat one Solt sennen. Wuarom nich? Wiels Solt es waut sea, sea wichtich. Solt es waut sea wichtich. Un doch soo eenfachet. Doch soo jlikjjeltich nämen wie daut väa. Wie haben aulawäajen Solt, wie brucken aulawäajen Solt, wie denkjen nich aun, woo wichtich Solt es, bat wie eenen Dach nich wudden Solt haben. Oba wan fa ons aul daut Läwen Solt soo wichtich es, un Jesus sajcht: "Du best daut Solt", waut sajcht hee doamet? Waut sajcht Jesus, wan hee sajcht: "Jie sent daut Solt"? Hee sajcht nich: "Jie wudden veleicht sellen daut Solt sennen." Hee sajcht: "Jie sent daut Solt." Dan sajcht hee: "Du, aus een Kjint Gottes, du best wichtich fa Gott sien Rikj." Gott es die wichtich. Gott es daut wichtich, daut du hia opp de Welt best. Wuarom? Wiels du saust een Unjascheet moaken. Ekj jleew gaunz rein, Gott haft ons to de rajchte Tiet opp de rajchte Städ hanjestalt, toom doa een Unjascheet moaken. Toom doa een Unjascheet moaken, wua wie nu jrod sent. Un aus een Kjint Gottes sent wie wichtich. Ekj jleew nich, daut Gott aufhenjich es von ons. Ekj jleew, Gott kaun de Dinja uk one ons doonen. Oba hee well dit derch ons doonen. Gott well die brucken. Un dan es daut wichtich, daut du hia en Belize, hia opp dise Städ, wua du best, nu jrod best, toom een Unjascheet moaken, toom daut Solt opp dise Städ sennen, wua du nu jrod best. Hee sajcht hia, wan daut Solt opp eemol schlajcht woat, wan daut Solt opp eemol nich mea to brucken es, un dee deit nich daut Solt, waut et saul doonen, ooda dee moakt nich dän Schmack, waut dee saul doonen, dan es et to sest nuscht to brucken aus to waut. Toom rutschmieten. Toom vekjlinjen. Ekj weet nich, aus hia mol daut Solt schlajcht jeworden. Ekj kaun nich denkjen, daut bie ons daut Solt schlajcht jeworden. Ekj weet nich, woo daut schauft, daut Solt schlajcht woat. Oba Jesus sajcht hia, wan daut Solt schlajcht woat, dan schmiet wie et rut. Dan es et nuscht mea. Un waut ekj jrod aul säd, hee sajcht nich: "Jie sellen daut Solt sennen." Hee sajcht: "Du best daut Solt." Entwäda goot ooda schlajcht. Du best feinet Solt, waut een gooden Jeschmack jeft, ooda du best schlajchtet Solt, waut veleicht aules vedoaft un nich een gooden Unjascheet moakt. Soo aus ekj säd, ekj weet nich von waut et deit, wan Solt schlajcht woat. Ekj jleew, et woat nich soo leicht schlajcht. Un ekj jleew, krakjt soo, wan du Jesus kjanst un du hast Jesus en dien Hoat aunjenomen un du best wadajebuaren, dan woascht du nich soo schlajcht gonen, soo leicht gonen, schlajchte Unjascheet moaken. Oba es daut mäajlich, daut wie ons eemol een schlajchtet Väabilt sent, soo aus dis Maun, waut doa dän Maun doa hinja eemol jescheit, dan säd, daut kaun passieren, nich? Eemol hab wie een schlajchten Dach. Oba ons Läwen saul een Unjascheet moaken, ooda moakt een Unjascheet, entwäda goot ooda nich goot. Daut Solt, waut jie en Hus haben, daut Solt, waut jie brucken bie jun Äten. Entscheit daut Solt selfst, wua dee well sennen un woo väl dee saul en de Kuakendeajch nämen, ooda jie daut? Jie stalen daut doa han, wua daut saul sennen, nich? Aus enne Schaubel, ooda em Ries, ooda biem Chicken, ooda enne Kuaken, ooda enne Kjrinjel, jie haben sea feine Kjrinjel, hab ekj aul een poa Mol jeschmakjt. Jie entscheiden, woo väl doa nämen. Un krakjt soo. Doa, wua du nu best, jleew ekj, haft Gott die hanjesat, du un ekj sellen daut Solt doa sennen, wua Gott ons haft hanjesat. Wan ekj een kjliena Jung wia, ekj wort wadajebuaren, wan ekj 10 Joa oolt wia, dan docht ekj emma, Gott wudd mie no Afrika schekjen. Doa, mank de schwoate Menschen doa, gaunz en Afrika, doa wudd ekj een Missionoa sennen un doa wudd Gott mie hanschekjen un doa wudd ekj een Väabilt sennen un doa wudd ekj daut Evangelium prädjen. Daut es, waut ekj well. Un weet jie, waut Gott well? Hee well nich han, ekj saul doa sennen. Haft mie niemols, ekj sie doa jewast. Ekj sie en Afrika jewast. Oba niemols toom doa eene lange Tiet Mission doonen. Daut es nich, waut Gott well. Soo waut wichtich es, un väle Menschen froagen sikj: "Waut well Gott von mie? Waut well Gott haben, saul ekj opp dise Welt doonen?" Ekj räd bie de, waut von june Leidaschoft, un ekj säd krakjt soo: "Woo weetst?" Ooda wan du nich weetst, woo du sust sennen, dan woat et fa die schwierich em Läwen, dan woa wie frustrieet. Woo sust du sennen? Woo sust du eenen Unjascheet moaken? Woo well Gott die brucken? Krakjt doa, woo du nu best. Krakjt doa, woo du nu best. Du sust eenen Unjascheet moaken. En de Famielje, en de Omjäajent. Un wan Gott opp eemol well haben, du sust sest wua sennen, dan woat hee eenen Wajch schaufen, om die sest wua han to kjrieen. Oba hia sajcht et: "Sie bloos eefach Solt, doa wua du best." Un wuarom sajcht hee Solt? Mie haft een poa Dinja aun to kjikjen, un ekj sie nich doll, un ekj jleich daut, ekj jleich, wan jie mie sajen, oba ekj froag un froag, daut jie mie sajen. Wuarom woat Jesus ons vejlikjt haben met Solt? Un ekj säd aul, daut es sea wichtich. Un wan Solt sea wichtich es en ons Läwen, un hee sajcht, wie sent daut Solt fa sien Rikj hia opp dise Welt, dan sajcht hee, du best wichtich. Am es daut wichtich, daut du, krakjt Knals, Tina, Lisa, wäa emma du best, daut du doa tru best, wua hee die hanjestalt haft, wan hee well die brucken. Waut deit Solt? Soo waut bruck wie Solt Numma eent? Toom eenen Jeschmack biebrinjen. Wan wie eemol een kjlien bät Solt vejäten haben bie de Ieedschocken, ooda bie de Schaubel, waut deit et? De Frues, dee haben vejäten Solt en de Schaubel nenn, un de Kjinja un de Maun kjeemen utjehungat aum Desch, un dee saten sikj dol un dee wellen aul aunhäwen, un woo sitt de Jesecht dan fuaz 2 Minuten lota, 30 Sekunden lota? Daut es aula krakjt soo, dee sent fein jekoakt, dee sent fein jemoakt, doa fält bloos een bät Solt. Dan kjikjen dee aula fuaz no de Fru, wäa, ooda no mie, wäa emma daut jekoakt haft, nich? Sajen: "Hey, hia fält waut. Hia fält Solt." Solt bruck wie, toom eenen gooden Jeschmack biebrinjen. Soo aus wie daut doa bie ons en Mexiko. Un ekj stal mie väa, David haft daut nich bloos doa oppjekjatcht, daut hee hia krakjt soo. Solt bruck wie, toom eenen gooden Jeschmack biebrinjen. Soo, wan Jesus sajcht, wie sent daut Solt opp dise Welt, dan sent wie hia, toom eenen gooden Jeschmack biebrinjen. Doa, wua Gott ons hanjestalt haft, doa saul de Frucht vom Jeist, von Galata Kapitel 5, Varsch 22, doa sajcht daut, de Frucht doa aula, daut es Leew, Fräd, Freid, goot jesonnen sennen, jeduldich sennen. Un aul dise Frucht doa en Galata Kapitel 5, Varsch 22, dee saul doa to brucken sennen, mank de Menschen, wua wie sent. Daut saul to seenen sennen, daut wie leeftolje Menschen sent. Daut saul een gooden Jeschmack sennen, aun däm daut wie lieren jeduldich sennen. Daut saul een gooden Jeschmack sennen, daut wan dee aundre sikj nich fuaz bekjieren un fuaz Jesus nofoljen, soo aus wie wudden wellen, dee sullen, daut wie jeduldich sent, daut wie bäden, daut wie aunhoolent bäden. Un daut daut doa irjentwua een gooden Jeschmack jeft. Wan eena doa fein Jeschmack von Solt es, de rajchte Quantität von Solt, waut deit daut? Daut trakjt aun. Daut well emma noch een bät mea, nich? Daut schmakjt eefach scheen. Oba waut passieet, wan wie too väl Solt nenschedden? Je scheena schmakjt et, nich? Je bäta schmakjt et. Wan doa too väl Solt nenkjemt, dan lot wie daut boolt stonen. Un sea foaken passieet daut met ons Christen, wan wie nie jebuaren sent, ooda aum Aunfank em Gloowen sent, wie sent soo drinjent, daut dee sellen sikj aula bekjieren nu. Un eenjemol woat de Menschen daut dan en Eld. Veleicht passieet et hia bie junt nich, oba bie mie es et passieet. Wan ekj aum Aunfank Jesus kjanen lieed, ekj docht, dee motten daut aula haben, un ekj prädjd, un opp eemol wia et, säd: "Hey, wacht mol. Nu woa wie nich wieda von daut vetalen." Un daut meist een bät de Däa too. Daut wie lieren aus Kjinja Gottes, derch dän Jeist Gottes, de rajchte Mot von Solt to brucken, daut de Menschen een Velangen kjrieen, daut uk to haben, waut wie haben. Wan wie dan haben goot Solt jebrukt, ooda jejäten, de rajchte Mot von Solt aum Äten jehaut, nu aum Äten, waut deit Solt noch? Wan wie jejäten haben, wie haben Solt jekjräajen, waut fangt et dan boolt aun? Dan fangt et boolt aun to darschten. Solt brinjt Darscht. Oba no waut? Brinjt Solt Darscht no mea Solt? No Wota. Un wäa es daut läwendje Wota? Daut es Jesus. Wan du un ekj en de Famielje, en de Omjäajent, wua wie sent, ons vom Jeist Gottes loten leiden, un daut, waut Galata Kapitel 5, Varsch 22 sajcht, daut wie doa leeftolich sent, daut wie doa frintlich sent, daut wie doa jeduldich sent, daut wie dise Fruchten uteewen en ons Läwen un de Menschen daut seenen, daut ons Läwen haft jeendat, dan fangt dee aun, un daut sajcht hia, dan fangt dee aun to darschten. Wiels Solt brinjt Darscht. Dee saul aunfangen to darschten, nich no ons. Daut jeit nich om mie. Dee saul nich proowen, dolla soo to woaren aus ons, aulsoo aus ekj. Daut brinjt nich Darscht no mie. Oba daut sull een Dorscht brinjen, daut dise Menschen no Wota aunjeleit woaren. Un daut läwendje Wota es Jesus Christus. Wan Jesus doa biem Borm wia, bie dise Fru en Samaria, dan sajcht hee to de Fru: "Weetst waut, wan du woascht daut Wota drinkjen, waut ekj die woa jäwen, dan woat die niemols mea dorschten." Un hee rät nich von daut Wota, waut wie hia enne Buddel haben, en Kuffel. Hee rät von daut jeistliche Wota. Daut Wota es Jesus Christus. Soo, wan du un ekj daut rajchte Solt sent opp dise Welt, met Jeduld, met Leew, met frintlich, met dise Dinja een Unjascheet moaken mank de Menschen, dan sull de Menschen daut ea ooda lota trakjen no Jesus. Dan sullen de Menschen ea ooda lota een Velangen kjrieen, Jesus kjanen to lieren. Gracias. Ekj kaun daut nich vestäakjen, miene Hoa sent doa wajch. Hia, dankscheen. De Menschen kjrieen een Dorscht. Un ekj stal mie väa, hia sent een Deel Menschen en de Kjoakj, daut hab jie beläft. Veleicht hast du eent von dee Menschen, dee aun, dee wellen nich horchen no die. Du hast waut to sajen un du hast die Jesus hanjejäft un du folchst Jesus nu un de Menschen kjennen daut äwahaupt nich vestonen. Oba dee beobachten die. Dee beobachten die. Von een Enjstje auf. Un opp eemol kjemt de Noda, sach. Nich wäajen dee wellen dolla soo woaren aus du, oba daut Väabilt, daut Solt, waut du jejäft hast, daut brinjt dee, daut dee wellen Jesus dolla kjanen lieren. Daut brinjt dee, daut dee wellen Jesus dolla kjanen lieren. Un daut es interessaunt, woo sea, woo sea de Menschen ons beobachten. Ekj weet nich, aus jie daut hia beläwen. Ekj stal mie väa, wan jie hia no de Kjoakj komen, väle von de Frintschoft, dee sent vestalt. Dee jlikjen daut nich. Oba deep en sikj kjikjen dee von Enjstje auf un dee erwoaten, daut du woascht nu bäta läwen. Dee erwoaten von die, daut du woascht nu aundasch läwen. Du woascht dee Dinja nich mea doonen. Ekj haud eene Erfoarunk jehaut, waut Joaren trigj, wie wieren eensmol biem Swimmingpool aus Famielje. Un wie hauden doa aul fa Stunden jeschwomen. Ekj scheet doa em Wota nenn, schwam doa un sach met de Kjinja un haud noch waut Frind. Un doa wia een kjliena Jung, soo onjefäa 10 Joa oolt, dee wia een Tiet äwa doa, wua ekj wia. Dee jinkj hinjaraun, dee bekjikjt mie, dee wia doa, wan ekj em Wota nenn bak, wan ekj nenn schwam, wia dee doa. Een Tiet äwa wia dee rom. Un opp eemol go ekj no de Bodstow. Ekj kjeem hinjaraun. Wan ekj doa rutkomen, steit hee bie de Däa un kjikjt mie soo aun. Dan sajcht hee: "Du deist aum Radio prädjen, nich?" Dan wist ekj daut, dis Jung, dee haud mie beobacht. Un waut leet daut en mienen Kopp? Ekj dreid doa soo, jo, Speed. Wua hab ekj waut jesajcht? Wua hab ekj waut jedonen? Wua haft dee von mie waut jeseenen, waut nich een goodet Väabilt wia? Wiels ekj wist daut nu, dee haud mie fa Stunden beobacht. Dee haud miene Stemm aul wua ekj aunjehieet. Dee wist daut, daut ekj Gott sien Wuat prädj. Wua sie ekj nich een goodet Väabilt jewast? Un doa jinkj mie hinjaraun, soo steit. Daut selwje passieet met die un mie. Wan wie Jesus nofoljen, wie bekjanen ons de Nofolja Jesus, de Menschen beobachten ons. Dee kjikjen von hinjakaunt, waut woat hee doonen. Es daut to seenen, daut hee Leew haft, es daut to seenen, daut hee jeendat haft, un daut brinjt een Dorscht. Veleicht nich dan, wan wie wellen, veleicht nich fuaz, wan wie wellen, oba daut brinjt een Dorscht, soo aus Solt no Wota een Dorscht brinjt. Un daut moakt een Unjascheet, doa wua wie sent. Daut Menschen no Jesus komen. Eenjemol moakjen wie daut nich, eenjemol weeten wie daut jlikj. Oba daut jeit uk jlikj om ons. Daut jeit om, daut de Menschen met Jesus vereenicht woaren. Waut es daut dredde Dinkj, waut Solt deit? Wie haben hia een Tändokta. Un ekj weet nich, aus eena daut deit. Wan ekj een kjliena Jung wia, een Tändokta foaren, dee aula nich, nich? Daut Jelt woa wie nich aunbrinjen, daut woa wie selfst aunbrinjen. Tändokta foaren, jo, nich scheen. Un daut lot wie emma daut latste. Wan ekj een kjliena Jung wia, dan säden de Tändoktasch, mien Grootpapa säd emma, daut dee met Soltwota daut mea Milch spolen. Nu sajen de Tändoktasch, dee sajen, doo daut nich mea, daut es nich fein. Ekj weet nich, waut hee sajcht. Doa woa ekj nich nenn. Oba waut wia de Idee von met Solt daut Tänloch spolen? Waut deit Solt aun een Schlems? Hast du mol jehieet, daut Solt heelt? Stemt daut? Solt heelt. Wan du een Reibet Schlems hast un du deist doa Solt nopp, woo jeit daut? Met Fräd, nich? Jeit scheen? Daut brennt gaunz bettalich, saj ekj. Daut jeit ons nich scheen, daut woa wie nich doonen, oba Solt heelt. Met Solt deit je reinmoaken. Wie doonen soogoa noch mol een Disch reinmoaken met Fleesch broden un soo. Oba Solt moakt de Noawerei, daut Bakterien rut un daut heelt. Wan doa eene Veletzunk es. Jleew jie, hab jie en june Omjäajent met de Frind, met de Famieljes, wua du läwen deist? Sent doa Veletzungen? Sent doa kranke Hoaten? Sent doa Menschen, waut veleicht sea wee jedonen sent von de Fru von dän Maun, de Maun von de Fru, enne Famielje, von Omjäajent, von de Lierarschoft? Gloow jie, sent doa Menschen, waut Weedoag aum Hoat han? Kjan jie soone Menschen, waut Weedoag aum Hoat han? Solt heelt. Un wan Jesus sajcht, du best daut Solt fa dise Welt, en dise Welt, dan meent daut, daut du un ekj kjennen doa sennen fa dise Menschen, waut Weedoag aum Hoat han, waut vebroaken sent, waut schlajcht behaundelt sent, waut veleicht to Sied jestalt sent. Fa dise Menschen, waut Schlems aum Hoat han, kjennen du un ekj doa sennen un eenen Unjascheet moaken. Eenjemol mott wie veleicht de Woarheit sajen. Eenjemol mott wie veleicht sajen, weetst, du best, wua du best, wan du hast orrajchte Entscheidungen jetroffen. Un daut deit sea wee. Daut schnitt, daut brent, soo aus Solt opp dän Schlems. Un wan wie Weedoag han, wan wie schroot sent, vestonen wie daut bäta, nich? Oba wan wie no de Kjinja un Solt opp dän Schlems wudden, waut doonen dee? Dee wudden schrieen, dee wudden wajchrennen, dee wellen noch nich. Oba wan wie schrata sent, dan weet wie daut, uk wan daut wee deit, un daut es nu de Wunda, oba uk wan daut brent, daut es doawäajen jesunt. Daut woat mie halpen. Daut es opp de Lenj bäta. Wie motten daut lieren. Wan wie Weedoag aum Hoat han, wan doa waut es, un wie wellen doa aunschieren, un ekj saj, wie wellen ons halpen met daut, daut woat wee doonen. Daut jankat ons nich doavon to vetalen, wan daut deit wee. Oba opp de Lenj es daut bäta, wan daut kaun heelen, dan moak wie daut rein. Woo väle Menschen en de Omjäajent, wua du läfst, wua du best, wua wie aula toop sent, han een kranket Hoat, un dee fält veleicht wäm, bloos mol toom dolsaten un horchen no dee. Väl mol brukt daut bloos, daut wie doa sent un horchen. Een bät Tiet jäwen, daut dee sikj kjennen utschedden. Woo väl von dee fält bloos mol veleicht een feina Hug? Han aul fa Joaren un veleicht noch niemols eene feine Omoarmunk jekjräajen, daut dee spieet, jemaunt leeft mie. Wie han de latste mea aus 8 Joa en Cuauhtémoc aun eene Staut bie ons jeschauft. Wie schaufen met Kjinja. Väl met Kjinja un met behinjade Menschen. Oba väle von de Kjinja, waut wie doa han, dicht aun 100 Kjinja nu, sent Kjinja, daut wan de Samarias an bloos een Hug jeft, eene feine Omoarmunk jeft, dan moakt dee äa Dach, dee sent mootich, dee sent froo, dee komen forwards, dee doonen bäta met de School. Wuarom? Wan dee han kjennen, wäarent äa Läwen, een fein mol direkt, mol wiest, daut ekj leew die. Woo väle Menschen en dise Omjäajent fält veleicht bloos mol wäm, wäa een gooden Hug jeft? Bie ons Dietsche es daut nich sea Mood, nich? Wan wie een Hug jäwen, dan stonen wie, daut es een Stekj Brat un weeten nich, waut passieet nu, nä? Un ekj weet nuscht von, waut see nu doonen. Wie hauden eemol soon kjliena Jung doa bie ons em Programm. De ieeschte poa Mol, wan see een Hug kjrieech, dee stunt doa aus een Pol. Un dee wist nuscht von, waut see nu doonen. Wan see mie soo dit doonen, wellen dee mie ombrinjen, waut wellen dee? Oba met de Tiet lieet dee daut, dee woat weakj, dee jeft een Hug, un du moakst daut, woo goot dän daut aum Hoat deit. Veleicht diene Nobasch, veleicht diene Elren, ekj weet nich. Mien Voda, ekj wia befriet, wan ekj mien Voda daut ieeschte Mol een Hug jeef. Daut wia bie ons nich goot. Wua ekj oppjewossen sie, mien Voda wia een Drinkja un wia väle Tiet nich bie de Famielje. Daut wia nich waut, waut doa passieed. Oba een feina Hug jäwen kaun veleicht de Aunfank sennen, daut et aunfangt aum Hoat to heelen fa diene Nobasch, fa de Frind, fa diene Famielje, sent veleicht veletzt. Un daut jeft veleicht, woakt veleicht disen Dorscht opp, daut see wellen Jesus nu doa kjanen lieren. Väle, väle Menschen gonen en dise Welt rom met Weedoag, met een twinjet Hoat, met sea veletzt. Un Gott stalt die un mie doa han, aus Solt en äa Läwen, daut et kaun aunfangen, eene Heelunk passieren, daut et kaun waut aunfangen, daut see kjennen em Läwen wiedakomen un Jesus kjanen lieren. En Matäus Kapitel 9, Varsch 35 un derch 38, doa sajcht daut, Jesus jinkj met siene Jinja toop un sajcht daut doa, un Jesus jinkj derch aul äare Darpa, Städa un Darpa, lieed en äare Schoolen un prädicht daut Evangelium von Gott sien Rikj un muak de Menschen jesunt von aul äare veschiedne Krankheiten. Un aus hee daut Volkj sach, jaumad am daut äwa am, wiels see wieren vejoagt un halploos, soo aus Schop one Hieed, ooda one Hoad. Dan säd hee to siene Jinja: Doa es eene groote Arnt, oba doa sent mau weinich Oabeida. Froagt dän Harn von de Arnt, dän de Arnt jehieet, daut hee de Oabeida schekjen woat, de Arnt auntobrinjen. Jesus jeit een Dach veleicht en Darpa. Un hee sajcht daut, krakjt soo aus wie väl mol sajen: Doa es eene groote Arnt. Doa sent väle Menschen, dee sent nich oppem Wajch nom Himmel. Dee han Weedoag, dee sent veletzt, dee sent aum orrajchten Wajch, dee foljen nich de Woarheit. Un waut sajcht daut doa? Daut sajcht, Jesus jaumad daut äwa am. Dee sitt doa soo väle Menschen, dee sent nich opp de rajchte Wajch. Un am jaummat daut. Dan sajcht hee to siene Jinja: "Ekj weet, dee sent veleicht bloos 12, dee kjennen daut goa aula. Oba bät Gott, daut Gott woat Oabeida reed moaken, wäa doa woat Solt sennen, wäa doa woat een Unjascheet moaken, wiels doa es väl Oabeit." Jeit junt daut hia noch mol soo? Doa es väl Oabeit. Doa es väl to doonen. Wie woaren Gott bäden, daut ieeschtens mol du un ekj kjennen aundasch sennen aus dis Maun, waut doa, wan see bloos doa hinjen jinkj, wia mol een schlajchtet Väabilt, wäarent hee sikj haud väajenomen, hee wudd Jesus nofoljen. Oba wie woaren bäden, daut Gott woat Oabeida reed moaken. Von dise junge Menschen, soo aus dee hia sinjen, daut Evangelium prädjen, daut Evangelium rutbrinjen, daut väle Menschen woaren een Darscht kjrieen, Jesus notofoljen. Daut es, waut du un ekj hia sent. Daut es, waut Jesus ons jerat haft un hia no de Welt haft, daut wie kjennen wieda komen. Noch een Dinkj, waut Solt deit. Ekj weet nich, aus jie daut hia kjanen. Wan ekj noch jung wia, nu es daut nich mea Mood. Un ekj jinkj bie miene Grootmame enne Koma nenn. Dee haud doa onjefäa een Meeta un haulf langen Kosten. Dee wia veleicht meist 1 Meeta breet. Un doa wia een Deel Solt benn. Un soo waut läd hee doa. Doa wia Schwienfleesch benn, doa wia een Schwienschinken benn. Dee wia mau soo enjeschnäden un daut wia voll jestoppt un wia aula unja Solt. Waut wia daut? Kjan jie daut hia? Kjan jie nich? Wäa kjant daut? Aha, waut deed daut Solt? Goot hoolen, daut bewoat daut. Daut Solt bewoat daut Schwienfleesch un dee hauden fa Moonaten, veleicht soogoa Joaren, Schwienfleesch onen Iesschaup. En de Koma, bloos met Solt woat daut goot jehoolen. Wia sea feinet Fleesch, schmakjt soo rajcht goot met de Schiewschaubeln. Opp iernst fein. Oba daut Solt bewoat. Solt helt goot. Onen Solt woat et schwierich sennen. Woo woat dise Welt sennen? Woo woat dise Omjäajent hia en Belize sennen, bie Shipyard, onen Christen, onen Kjinja Gottes? Jleew jie, daut woat eene feine Omjäajent sennen? Daut woat nich. Gott brukt die. Gott brukt ons. Gott es daut wichtich, daut wie hia sent, daut wie de Omjäajent bewoaren, de Menschheit. Fa een Deel Dinja. Wie haben en Mexiko eene Rejierunk, waut nich emma goode Entscheidungen trefft. Un een poa Joa trigj wullen see eene Entscheidunk moaken, dee wullen doa een Jesaz nenbrinjen, daut kjliene Kjinja jinkj auftotriewen un omtobrinjen un soone Sachen aus daut. Un dan stunden wie aus Christen ons toop, een Deel veschiedne Kjoakjen. Un wie muaken een Breef opp un schekjten en de Rejierunk met een Deel Unjaschreften, wie sajen, daut es äwa jäajen. Daut schauft nich, daut es jäajen de Bibel. Mord es Mord. Un doa wieren soo väl Kjoakjen, waut sikj toodoonen doatoo, daut Jesaz jinkj nich derch. Daut es bewoaren. Daut Launt bewoaren. Wan see wullen aunfangen met Morderieren. Wäa von junt kjant Seminole, Texas? Een poa Stekj, eene Staut en Texas, doa en de States. Sea väl Mennoniten sent doa. Un fa eene lange, lange Tiet jeef et kjeen Biastoa, kjeen Schnapsstoa en Seminole. Wuarom? Wäajen de Christen wieren doa jäajen, dee säden, daut haft en onse Staut nich Rum. Daut es äwa eene groote Staut jeworden, oba dee kunnen nich een Bia vekjeepen. Dee fuaren rut, lota Tiet haft daut jeendat. Oba fa sea väle Joaren wieren de Christen doa, dee bewoarden derch Jebäd un derch de Jäajenstonen, daut soone Dinja nich en de Staut nenn kunnen. Gott haft ons hia aunjestalt aus Solt, toom jäajen dän Fient schaufen, toom jäajen dän Soton sennen, toom jäajen de schlajchte Dinja, waut doa wellen nenkomen, toom Dinja bewoaren. Gaunz aum Aunfank, wan Gott Adam en Goaden enstald, dan säd Gott to Adam: "Disen Goaden saust beoabeiden un bewoaren." Daut es emma onse Oppgow, no dise Welt opptopaussen. No de Menschheit opptopaussen, no onse Kjinja opptopaussen. Un wan et nich Christen wieren, wan du un ekj aus Kjinja Gottes hia nich wieren, dan wudd et woamäajlich sea, sea schwierich sennen en dise Welt. Soo, wie sent hia uk to daut. Wan Jesus sajcht: "Du best daut Solt opp dise Welt", dan best du wichtich. Moak secha, daut du Solt best, waut een gooden Jeschmack jeft mank de Menschen. Moak secha, daut du een Darscht jefst mank de Menschen, waut no Jesus wiest. Moak secha, daut du Solt best, waut doa heelt, de Krankheiten, wan wäm fält, veleicht mol uttoscheiden. Un moak secha, daut du Solt best, waut bewoaren deit. Waut bewoaren deit. Dan en Varsch 14, deeselwje Varsch, waut ons jeläst woat, doa sajcht daut: "Jie sent daut Licht fa dise Welt." Daut es onmäajlich, eene Staut to vestäakjen, dee aum Boajch licht. Solt es sea wichtich. Jie säden aula, jie wudden nich wellen een Moonat onen Solt. Wäa von junt wudd sikj äwanämen, een Moonat onen Licht to sennen? Un nu es et leichta to sajen jo, nich? Oba ekj meen nich Elektrizität. Ekj meen nich Electricity. Ekj meen Licht. Ekj weet, jie sent hia jewant, jie haben nich dise Lien aun de Gauss, waut wie doa en Mexiko haben. Oba ekj meen Licht. Daut de Sonn mol diesta wia. Daut de Mon diesta wia. Daut et kjeen Licht jeef. Wäa von junt wudd wellen fa eene Stund one Licht sennen? Kjeena. Wie kjennen goot one dit. Wie kjennen goot one dit Speaker-System. Wie kjennen goot one de Bulb. Daut schauft goot. Un daut weet jie bäta aus ekj. Wiels daut hab jie emma beläft. Oba one Licht sennen. Weet jie daut Gott haud Licht jemoakt, ea de Sonn doa wia? Gott selfst es Licht. Wan ekj saj one Licht, dan meen ekj one Licht, daut nich de Sonn schient, daut nich de Mon, nich de Stierns schienen wudden. Daut wudd nich schaufen. Waut deit Licht opp dise Welt? Waut deit Licht to dien Läwen? Jesus sajcht, du best daut Licht opp dise Welt. Wäa jleeft, daut Licht wichtich es fa ons? Es daut wichtich? Dree Stekj jleewen, oh, dee sent aul mea, mea jleewen daut. Licht es wichtich. One Licht wudden wie opp dise Welt nich sennen. Wuarom? Wuarom sajcht Jesus, du best daut Licht? Wiels du best wichtich. En Gott sien Rikj opp dise Welt. Wan Solt wichtich es, Licht es noch wichtja. Licht es noch wichtja. Licht trakjt aun. Wie hauden jistren soo waut, wie wajchjefoaren, dan haben wie en eene Stow hia en de Bulb to switchen. Un waut läsen wie, wan wie trigjkjeemen? Kaun ekj mie nich väastalen, nich? Daut es eefach doa bennen, nä? Wuarom? Wan buten wia daut diesta, bennen wia Licht un daut trakjt aun. Jie sent buten aum Hoff to lijen un daut es dien Phone dachen, wan du best dachen west, dan hast du dien Eis eefach aul rom Kopp un rom Jesecht. Wiels Licht trakjt aun. Licht trakjt uk aun bie ons Menschen. Waut passieet, un ekj stal mie väa, jie haben daut aulemol beläft, wan et soo waut velenje Gauss es, daut es gaunz diesta. Oba met een Pietzboa, daut haft nich Licht, daut es eenjemol jeworden. Gaunz diesta, un opp eemol sitst du en Licht. Waut deit daut? Ooda du best en eene framde Jäajent, un daut es gaunz diesta. Un du hast een Licht irjentwua. Daut dacht doa wua. Du west nich mol doa han, du weetst, du west doa verbie, oba waut deit daut? Feelt sikj daut goot? Daut feelt sikj fein. Du weetst, du hast Läwen, du hast waut. Wan du nich mol doa han west. Licht trakjt aun. Licht trakjt aun. Un du un ekj sellen auntrakjent sennen fa de Menschen rom ons. Onse Attitüd, onse Enstalunk, onse Jeduld, onse Leew saul soo sennen, daut et de Menschen auntrakjt, daut et no Jesus wiest. No daut groote Licht. Waut deit Licht noch? Trakjt nich bloos aun. To waut bruck jie aul een Licht em Foatich? Toom dachen. Daut wie kjennen velenjd Wajch träfen. Toom daut wie selfst kjennen de rajchta Wajch finjen. Daut wie selfst de Wajch weeten, wua et em Himmel jeit. Een Licht bruck wie toom dachen. Oba ekj hab hia waut sea wichtjet jelieet. Een Licht es nich bloos daut ekj seenen kaun, wua ekj gonen well. De ieeschte Owent, waut ekj hia aum Wajch fua, dan moakjt ekj waut, waut ekj niemols äwa jedocht haud. Daut woat een Licht noch. Daut aundre seenen kjennen. Daut aundre seenen kjennen. Ekj wull een Pietzfoatich verbiefoaren. Ekj sie daut bie ons jewant, wan von väaren wäa kjemt, dan dacht daut doa. Nu wull ekj verbiefoaren, opp eemol wia ekj doa aun hia gaunz ver mie es een Pietzfoatich un ekj sie aun dän siene Lien, dee haft nich Licht. Dee dacht nich, un daut sent wie nich jewant bie ons. Un nu wull ekj eejentlich mol oppaussen, wan du hast wäa onen Licht aum Wajch. Licht halpt uk, daut aundre mie seenen kjennen, un daut aundre dän rajchten Wajch seenen kjennen. Ekj sie mie secha, daut dee wudden to Foot velenjd Wajch jeit. Wan ekj hinja dän fua un ekj dacht, daut es dän maklich. Met sien nata Jung, wia ekj fua mau von miene Grootelren no Hus met een Bicycle, wia een 5 Kilometa. Un wan doa een Foatich kjeem hinja mie, ekj fua soo sea aus ekj kunn met een Bicycle, wan ekj kunn een bät seenen, wua de Wajch wia, dan kunn ekj bloos beschekjen. Wan Jesus sajcht, du best daut Licht opp dise Welt, dan es daut nich bloos fa die. Dan es daut nich bloos, daut du dän rajchten Wajch seenen kaust un daut du auleen em Himmel kjemst. Dan es daut, toom de aundre Menschen wiesen, waut doa veleicht uk nom Himmel wellen, oba dee haben noch nich dän rajchten Wajch jefungen. Dee weeten daut noch nich, daut dee opp dän rajchten Wajch sent, daut du dachen kaust fa dee un daut dee seenen kjennen, wua de rajchte Wajch es. Gott haft die un mie opp dise Welt aunjestalt aus een Licht fa aundre Menschen, daut dee dän Wajch seenen kjennen. Daut dee seenen kjennen, waut de Woarheit es, daut dee seenen kjennen, wua dee sellen gonen, wua dee de Lenj komen, daut dee woaren em Himmel komen. Wan jleew jie nich, meist krakjt 100 Prozent von de Menschen, waut opp dise Kolonie sent, aus Spaunische, aus Belize Menschen, oba daut es Plautdietsche, dee wellen em Himmel. Jleew jie nich, dee wellen doa han? Un dee doonen een Deel Dinja, waut dee doonen, wäajen dee wellen em Himmel. Bloos välmols haben dee nich jeseenen, waut de rajchte Wajch es. Välmols saj wie, nä, dee wellen uk nich seenen, waut de rajchte Wajch es. Diene un miene Oppgow es nich dee bemotten. Diene un miene Oppgow es to dachen, daut wan dee wellen, daut dee seenen kjennen, hia es de rajchte Wajch. Hia woa ekj selfst de Lenj gonen. Daut es, wua Gott ons opp dise Welt aunjestalt haft. Toom daut Licht sennen, daut dee seenen kjennen, wua de Lenj jeit. Toom dachen, pardon, toom wiesen, waut de Unjascheet es tweschen de diesta Wajch un de Dach Wajch. En Matäus Kapitel 5, Varsch 16 sajcht Jesus: "Lot uk jun Licht ver de Menschen schienen, daut see june goode Woakjen seenen un jun Voda em Himmel lowen." Daut jeit nich om ons. Daut jeit om daut du un ekj dachen un daut dee Jesus kjanen lieren, daut daut no Jesus wiest. Ekj laus eene Jeschicht von een kjliena, ooda een junga Jung, dee bekjieed sikj, dee wort wada jebuaren. Un een Dach sajcht hee: "Ekj veloot Mexiko, ekj foa no de States schaufen." Un de Prädja, wua hee enne Kjoakj wia, räd met am. Un dee wenscht am Gott sienen Säajen. Un dee sajcht: "Weetst waut, läw doa fa Jesus. Du best nie em Gloowen." Un dis Jung, dee foat no de States un dee schauft doa. Un veleicht sas Moonat trigj, ooda sas Moonat wieda, dan kjemt dis junga Jung trigj. Un de Prädja vetalt met am un dan sajcht hee: "Un, woo deed daut doa met dien Christenläwen? Woo deed daut?" "Sea fein," sajcht hee. "Daut wia sea fein jeschauft. Daut es kjeenmol wäa enjeworden, daut ekj een Christ wia." Es daut, wua Gott ons hia opp de Welt haft aunjestalt? Es daut, wuarom Jesus die haft veloten daut Licht seenen? Toom daut unjadakjen? Kjeen daut loten enwoaren, daut ekj ha Jesus aunjenomen? Daut es veleicht eenjemol daut Leichste. Daut es veleicht eenjemol daut Leichste. Wan ekj daut oppdakj, dan woa ekj Schwierichkjeiten haben. Dan woat daut wee doonen. Dan woa ekj Vefoljunk lieden. Oba Jesus sajcht: "Wan see mie vefolcht haben, dan woaren see junt uk." Daut jeit nich om daut mie daut saul emma scheen gonen. Daut jeit om daut Menschen woaren seenen, wäa Jesus es. Deeselwje Varsch, waut ons hia jeläst woat en Matäus Kapitel 5, Varsch 15, sajcht daut: "Kjeen Mensch stakjt eene Laump aun un bestelpt dee unja eenen Ama. Dee woat doch opp eenen Laumpenhoola jestalt, daut doa fa aule Menschen em Hus Licht es." Miene un diene Oppgow es daut, aus Christen, wan ekj ha Jesus kjanen jelieet, wan ekj sie wada jebuaren, Jesus haft mie jerat, dan nich to proowen to vestäakjen. Daut es daut Leichste. Oba de Bibel vesprakjt noch nich een Loon, noch nich eene Beloonunk, wan ekj daut proow unjatodakjen un to vestäakjen. Hee sajcht: "Weetst waut, dakj daut opp. Lot de Menschen seenen." Wuarom? Daut dee uk dän rajchten Wajch seenen kjennen. Daut dee uk doa woaren aunfangen, wua daut nom Himmel fieet. Daut dee uk weeten, waut de Woarheit es. Waut deit Licht noch? Hia bruck jie daut nich. Hia fält junt kjeene Woam von Licht, nich? Von de Bolben. Miene Grootmama haud emma een kjlienet Bad un dee haud een Drot äwa. Un de Winta, wan see Kjikjel haud, dan hunk dee eene Bolb aun. Dan woamd daut doa. Licht woamt. Waut wudd daut von dise Welt sennen, wan daut Licht opp eemol ut wia? De Sonn. Wudd daut dan hia soo woam sennen, aus daut nu es? Ekj jleew, dan wudd daut hia en Belize sea haustich aufkjeelen un dan bruck wie nich mea Schweet wauschen met een Serviette. Dan wudd daut kolt woaren. Licht woamt. De Welt, wua wie vondoag läwen, de Welt, wua wie sent, daut es eene kolde Welt. Jesus säd daut aul verhäa. De Leew woat kolt woaren tweschen Voda un Sän, tweschen Eheläwen, tweschen Mutta un Kjinja. Daut de Leew woat kolt woaren. Daut woat eene kolde Welt. Menschen daut Läwen nämen, wäm ombrinjen, es nich mea eene schwoare Sach. Daut passieet sea väl. Du un ekj sent hia opp dise Welt, wan wie Jesus kjanen jelieet haben, toom een Unjascheet moaken, toom met Leew woamen. Daut de Menschen daut spieren em Hoat, doa es noch waut, doa es noch waut aundret. Doa es noch Leew opp dise Welt, wan daut välmols uk sea, sea kolt woat un sea onaunjenäm woat unja Ehelied un de Famieljes. Veleicht passieet daut hia nich, oba bie ons jiedet Mol mea vebräakjen de Famieljes. Daut es nich mea eene goode Relationship. Daut es nich mea Leew enne Famielje, daut vebrakjt aula. Un daut es diene un miene Oppgow, opp dise Welt een Unjascheet to moaken, to woamen. Daut Famieljes kjennen toopjehoolen woaren, daut Gott sien Rikj kaun jebut woaren, un daut de Menschen daut seenen kjennen, doa es noch soo waut. Soo kort toopjefot, ea ekj foadich moak, well du un ekj daut doonen, waut Jesus sajcht, wie sellen doonen, ooda waut wie sent. Solt sennen, waut een Unjascheet moakt. Waut doa een gooden Jeschmack jeft, waut doa bewoat, waut doa derchbrinjt, waut doa heelt, wan du een Deel wada enne Welt. Dee fält daut aun die. Un Gott fält daut, daut du doa een Unjascheet moakst. Un well du un ekj daut Licht sennen, woa wie nich Angst haben, daut Licht loten dachen, uk wan daut schwoa woat, uk wan daut wee deit, uk wan daut onaunjenäm es. Jesus, wie wellen ons aules to jäwen. Am kost daut sien Läwen. Wee deit, schlajchte Dinja. Woa wie nich Angst haben, daut to doonen. Du, wua Gott die han sat. Doa een Solt sennen, doa een Licht sennen. Daut Licht oppdakjen un daut eewje Wuat Gott doonen. Daut es nich diene, miene Oppgow, jemaunt waut to bemotten, oba daut es diene, miene Oppgow, to dakjen, daut de aundre Menschen kjennen rajcht wajch sennen. Soo mucht Gott ons, junt aus Kjoakj, aus Famieljes, jieda eena väl Weisheit jäwen, väl Krauft, väl Moot jäwen. Daut Licht un daut Solt to sennen opp dise Welt, en dise Omjäajent, daut väle, väle Menschen noch woaren Jesus seenen, derch däm, daut du die brucken latst fa Gott sien Rikj. Wiels Gott es daut wichtich, daut du hia best. Gott es een, wie woaren bäden. Herr, ekj dank die vondoag zemorjes, daut die daut wichtich es, daut wie hia sent. Herr, wie wieren daut goanich wieet. Oba wiels dien Sän kjeem un storf fa ons, hast du ons daut wieet jemoakt, daut wie kjennen fa dien Rikj oabeiden, daut wie kjennen daut Solt un daut Licht sennen. Un Herr, help du ons. Ut ons selfst passieet ons daut foaken. Es je eenmol daut passieet, dan hab wie ons wada väajenomen. Ekj well soo jieren fa die oabeiden, Herr. Oba dan jeit waut scheef, dan hab ekj veleicht wäm domm jesajcht, sie ekj veleicht goanich daut Väabilt jewast, Herr. Help ons, daut wie Dach fa Dach wausen un wiedakomen un ons von dien Jeist leiden loten. Un Herr, ekj froag fa aule Persoonen, waut vondoag zemorjes hia sent, waut veleicht Wee em Hoat haben, waut veleicht dise Veletzunk em Hoat haben, daut du woascht jemaunt doa han stalen, daut jemaunt kaun doa sennen, veleicht horchen, ne Omarmunk jäwen, un daut Hoaten kjennen jeheelt woaren, daut du dee brucken kaust, en Omjäajent daut Solt un daut Licht to sennen, waut et soo needich fält, Herr. Dankscheen, daut du ons emma biesteist, dankscheen, daut du bie ons best un daut du ons nich auleen latst. En Jesus sien Nomen. Amen. Gott sien Säajen. Läwen haft ne dunkle, schwoare Sied, doch de aundre Sied es sonnig un scheen. Maunchmol traf wie Trubbel un Striet, de Sonn sien Licht es dan noch to seenen. Bliew aun de Sonn Sied, emma aun de Sonn Sied. Bliew emma aun de Sonn Sied. Daut woat halpen, jieda Dach brinjt Licht opp dän näakjsten Wajch, wan wie bliewen aun de Sonn Sied. Woo de Storm uk bloos, soo stoakj wie, moakt daut Läwen soo schwierich un schwoa. Soo je boolt dan es de Storm verbie, dan schient de Sonn soo harlich un kloa. Bliew aun de Sonn Sied, emma aun de Sonn Sied. Bliew emma aun de Sonn Sied. Daut woat halpen, jieda Dach brinjt Licht opp dän näakjsten Wajch, wan wie bliewen aun de Sonn Sied. Froo un mootich sent wie jieda Dach, aus daut Läwen jeit schlajcht ooda goot. Wie vetruen Gott un siene Macht. Hee helt ons faust en siene Leew soo groot. Bliew aun de Sonn Sied, emma aun de Sonn Sied. Bliew emma aun de Sonn Sied. Daut woat halpen, jieda Dach brinjt Licht opp dän näakjsten Wajch, wan wie bliewen aun de Sonn Sied. Wan wie bliewen aun de Sonn Sied. Dankscheen, doa wia een Deel soo. Aus daut Läwen scheen jeit ooda schlajcht, wie vetruen opp Gott un siene Macht. Mott daut jieda eena von ons sennen. Ekj well toom Säajen de Varsch läsen von 4. Mose Kapitel 6, Varsch 24 derch 26. Lot ons oppstonen. Mucht de Herr junt säajnen un junt bewoaren. Mucht de Herr junt met Fräd halpen un goot sennen to junt. Mucht de Herr dicht bie junt bliewen un junt Erfolg un Fräd jäwen. Amen.